Nang upload video da chat bot share tæ kam bun kam la nei. Tæ pdiang sñiaw bha biang ya phi wi pa wi cha kani ka live stream yong i mo paralok. Tæ ka tem pu em u join. To, yoh pait i, yu yoh chwa u join ma. Welcome to at your privacy and abide by our Pu join, pu em u join tangwa interesting. Tæ direct chi so ngut wa join. Tæ nga wa, nga wat. Okay, to khublei chibun, i pynskhem pha dong. Tæ bhai chait hi nong, waroh ha yung. Hi, phi wan, chait hi nong, waroh phi le. Hi, Bok and family. Hello. You're welcome to our live stream. Tæ katæ da 20, kam tu donhi da 20 ngut wa join, tæ san ngut tæ. Ei, Langki Langstang said hi. Hello. You're welcome ma. Tæ pdiang sñiaw bha ya waroh ki 21 ngut kiwa join ya kani live stream, cha kani ka live ma. Nga em u pdiang, em u, nga pdiang sñiaw bha o ya phi waroh. Tæ ka bei u loi tæ dang nei ko, dang busy ko phone yong ka hi. Tæ u loi wa ka kam da thiah ki. Tæ to wa slem i nei nong, tæ smat ki u thiah sa. Da dep ya bam ja phi, bhai? Ho, da dep i, phi wan da dep hi nong? Nga da dep like o phi ma. Okay, thank you. Khublei chibun. Tæ paralok, yi yoh phi nei sngi? Nga u kylli jingkylli phi mo. Yi yoh phi nei sngi? Tæ chinu kreh phi? Hello, da dep ja phi? Hello, da dep ja i. Bok, ki u sang u khon phi wei met chynrang u. Okay, ta. Em bha u man, ong bai u bud u ya ka nuksa u pa, yoh u man actor i mo, ni manda heh u. Tæ paralok, smat thiah sang u khon phi. O, katæ la khynde u je tæ to i se u thiah u, kam ong yong khna tæ. Tæ to thiah suk phi ne bhai mo. Manda thiah phi yoh u thiah. O nga le bhai. See you tomorrow. Okay bhai, see you tomorrow. Ta phi le. Chem im step ma. Kwah sang o u yoh. Kam ni blan ma. Tæ thiah ki chita wi kamra tæ i ha kani. Ong bai i da pynem kam i kani ka room. Hei thaw, ong bai kam ka jaka, ka thaw live yong i ma. To hei ni ka light le biang. Ong bai clear ha ka light. Tæ do so man ka le. Ka room ko wa kam em sound effect sa. To di tai liang ka to ha rud sarok tæ daw em sound effect nong. Wan kari hur hur her her. Tæ di ni liang wan tæ suk ha. Tæ kit bot lang ba mon. Hello Bok, nei chanu le phi? Nei tæ ha yung i ne. Le, ong bai nei, ha im to ha yung shooting i nei yong kani ka Pra i channel. Ong bai ka channel yong iwa dang chna thymme, tæ lada kwah phi u check, check wan. Pait ha katu ka post wa nga hi da dep post o community. Da dep post o itu, tæ lada kwah phi u pait sa. Ong bai nei tæ chna i ka phone ni video. Clear bha kare yo. Hello Bok, nei chanu le phi? Clear bha kare phi. Oho. Nga di e high quality yo. What to do nong? Kam ong ye le ha i u pynyoh kani ka light le ni nong. Bo le se wa duna network. Wa duna network, tem ye bha sa. Tem sñiaw bha re tæ, ni bha manam clear. Manam clear tæ ye de i le ba. Dep bam ja phi mo Bok? Ho da dep i. Tæ phi wan da dep phi nong? Lei nu chnong phi? Chnong yong nga, chnong o to nam ska tæ ka na Raliang. Tæ nga da chong da sah o ha Raliang katæ. Tæ man kam ha chnong hi. Kam ong katæ da 3 snem pura chong ha Raliang. Nang pynmih video chu ma, mo ma Bok. Dei prank video ro. Ho, nei skit wa ka prank video ro le ka. Tæ pynbam. Big chang. Pynbam ka tæ kol kit. Tæ paralok, katæ 60 ngut wa join, tæ du 20 ngut wa ne like. Tæ sñiaw bha e like mo paralok, ham ya khapnap re. E bha ngai ajan manda like phi le. Channel Pra i channel. Kani, yo phi ni Pra i channel. Sa chan ka mo paralok. Kani ni. Pin nga. Pait mo iwa. Mai, ye the. Yo the pin. Kam chun ai. Hai ra. User in Hai re. Di mo, di mo, sa. Bo, om tip o. O, u join lang u i tem yoh. To wa hap chna chwa, ha chwa u join sa. Hap invite chwa, ha chwa u le live. Okay, family, thiah suk, good night, sweet dream, God bless you. Okay, you too ma. Khublei chibun, Niwan Singchai, Niwan Singchai tem ju absent ho ka live yong i. Pada ye, ong bai da kynmaw ha, asa. Itu sur wa phi, phi bang bha ki. Itu sur wa phi, phi bang bha ki. Ngat ngat ko ete. Katnu ngut khon phi? U khon o dang wi e. Pait ki u khon i dang wi e. Leh kamni mos nga bha. Pait ki u pait nong sa bha le. Kam ni sa. Double tap nong. Arsien o tap hi tæ mih. Yo. Desktop phi ke a. Kam rete. Pait. Kam tu da phi. Pait yo phi nong. Le bai kam ni mo paralok. Yow man like ko. Ong bai da kwah phi u like sa, dem jumbo phi mem na. Nam le le hai. Tæ just double. Abe chino ja. Just double tap, tip ya khi am tæ clear. Tæ so flop. Tip ya khi am tæ arem clear. Oho, nei nong la du sngi le kam ni hi. Ym em u miat bha ka network. Tæ nga le ym ye yow tip itæ mut phi paralok. Tæ ne dang 7 ngut tæ poi hadooh 31 like ma. 66 ngut wa join. 73 katæ. Tæ to paralok kiwa join tæ e like. Ham join ham left without like. It's a big request. Big request, big request. Hi, Bok. Hello, kot. Hep Suchiang. Bok nang jumut kot sa. Nang. Mut o ong itu sur wa ak phi bang bha ki. O. Ta. Itu sur tanga mano ak a. Tem toh yong nga sa. Sharailin Nongrum. Itu khlung kynthai ka mut om dei re. Ki khon phi. Em, dei re, dei. Kunu cha ong ki diong Khasi. Ken um. Kynum. Kynum kong nang. Kynum kong tæ. Em, dei para barit jong ine. Dei para jong ine. Dei para khadduh. Para khadduh ine. I hei khon kham se. Oh. Aste itu yo phi ya yong u Opin se, Opin official channel. Tæ paralok katæ hadooh 100 ngut wa join tæ sñiaw kmen si na jurut ne. Tangwa wa like, tangwa like wan tæ dang ru le bun ru. Tæ phær i ka ba ong like ki bru no, mar join mar e like. Tang bun kiwa join ya, tang like lem tip. Tæ i bynta yong ki tæ man e. Yong min tip tæ man phær mo. Itu khun lung ngin the. Oho. Dang ku chaphrang ma Bok. Okay, khublei chibun. Tæ phi le hei kam hei jam yong phi dang ku chakhmat ma. Tæ katæ 122 ngut wa join, tæ 40 ngut wa like. Khublei chibun. Sorry am mi bro. I sur tæ ini dang dep release wat u Opin official. Tæ ka hi, hello, wa kani lai tap. Hello bro, where you from? I'm from Meghalaya, India. Yo phi ni 2 kynta, point 9, 90 minit na. 2.9. Tæ man ju pat ini. O, ka mut de i hep. O, ka mut de i hep. Kynsi jong phi keiñ. O, ha. Kynum ka mut kong. Kynsi matlab, kynsi ka mut barit. Khon ka thi, ka bow. Khon ka thi. Kan nung. Best ha kamni manda dep kam o tæ le live phi. Ha o. Tæ ba lwa. Tæ, ha? Ar khyndai, 2 kynta. 2.9 i mut kamto, sa 1 point ku phi man i mut poi 3 kynta na. Hoi ko de. Hoi. Da bun hong. 52 view a. Chi 2 kynta tam. Da bam ja phi? Ho o, da da bi. Da Da phi no. Tu sa. Ki paralok. Mar subon. Lai nang a. Tu sa. Yo comment ki lok. Paralok, katæ lak sa khmut bitit do nang. Pait ne di mynjur lut na do, tæ da lut na do chi 90%. Tæ, o pait ne tæ wa rap duna network sa. To yu ong phi wa ile tæ duna. Duna ka quality no mem clear. Tæ wa to kam tæ sa. Tæ to paralok katæ le khublei chibun, iwa join phi watla dam clear ka network le hynrei phi yai cha pait phi u i. U wan biang chi pa yu wa phi mo Bok. O, tæ man. U wan biang tæ ya to kuri sam to ong chi. To, mai, o la nang kari nga lam ska. Tæ, chi pa yu i. Nei wan chnong phi Bok? Nga nam ska. Thiah noh, o ne, mo. Tæ chem wan mynstep, pynmih video wan mynstep. Okay, bro. Ta. Shining Star Sutnga. O, ito kuri sa Sutnga la. Thiah noh o me ne mo, ya chem o da step. Ka chinu ka baby. Ka be yo lai ki go. Lai ki go cha chnong para Daka, wan nei wan chnong ki. Ka chnong ko na, nei ni na Raliang. Pait mo, ya pi yo pait pi nga kam lu da lai. Soi khmat o da wa thiah o. Pait kamni ne. Double tap. Arsien kamni. Eh, abai, da dat tok tok ha screen nang. Kamu yo ni khmut o ni nang da dat arsien heini khmut o da man like sa. Like kat kiwym tip u like. Tæ pait nang, da ong ai phi nang, bun ha kiwym tip u like, tæ manda ong dat arsien heini, tæ katæ la so, da man 42 ngut kiwa like. Pait la so so wan, la so so da ka so phra, so ngut kiwa like ma. Eh, silisa kempat. Eh, dam tip ne. Aha, itæ tæ bun, em ba kiwym tip sa itæ. Ki nong Raliang tæ start sang ki u ak film mo. Am ne chipis tu. Start phi u ak film ne. Da ka phi yong phi u. Nga housewife, ak film mo ten ten, heipor film ak mo. Tæ heipor m sñiaw u ke thong yung yu pait khon yang khon. Katæ lai to score ka kam, tæ sawe pat o Fabian, par Hi, Bok and Daka. Your vlog is very nice. Say good night to your son. Okay, we will wish him in his heart. Tæ to, ya phi le Joy ma thiah suk. You too, good night. Ong mo you too. Hi, Par. Hello. Hi, Bok, phi ong kur phi? Phi ong kur phi? Nga yong COO. Ma Bok wan yo phi ko e. Da kata di, da di no, da. Nga kata nong man juan ban se, dam hoi ko nga. Tæ hap shift noh chawi sa. Hap pyrkhat noh da kawi kan ka luti. Bok ym yoh biang u man pa phi ha TV. Tæ yo phi kam ong ha video hi, i hap hu ni kat o pelai u. ma director sa. Mong ni i o, hap yoh biang na mo, hap, tæ. Em clear re network phi doi. Oh, ho ma. What to do? Tæ ni da ong o, em clear network ni. Tæ, ym hoi sñiaw phær bi paralok. Name call me hi. Just start dahar. Hoi network phi re, oh, ho ma. Name call me hi. I khih phi bok. Ayung mi yo tu. Hello, hi. I khih phi bok. Katæ chong, da dep kam, da dep jam da no. Tæ chong katæ. Em de u, i la. Di actor. Di actor yo sung. Teste la to hi wa khai sap katæ ka. Ba lada mi nong sngi hi ni teu ak tæ man biang bai sa. Tæ la di nuan kam tu su chong la phi nuan la de yu bam ki kon de yu bam kurim nang. Tæm ban se hap kre i de wi sa. Nga yung suk ha o, ya u kon phi pen mi o. Tæ katæ o de thia o tæm. Mi i phi mistep ma. Mistep yo, yo le life o nga di sngi. Tæ yo phi pa yan ma. Nda biang kempat. Esai laizat kempat. Kapsar nei tem em clear pa ka network tæ, kapsar smart. Tore ha to u. Kapsar hap smart yau en de, to. Wa to hi phi bok. Look at me. Look at him. Look at me. Look at, who is this, girl or boy? Haba pet ya phi baro ar ngut long kam por dang ya lam rukom ya IDP good night. Ya i. Rukom ya i phi good night. Oh. Okay, to ya phi rukom chok ma. Good night. Bok. Oh, biang bok di sngi wa yo kon phi. Okay. Be pa hi u mo. Miat u kon ma bok. Poi hin khmut pare phi re. Phi trei ayu. Shoot trei ko tai. Ha ka por don shooting, shooting video bad u ma Masbon tæ shooting. Tæ ha ka por bom don ro hap pyrshang ban leh da ka vlog. Khnang sep ei ka por mo. Tæ miracle suchiang. Leh na phi le tu nga ni. Tæ paralok. Yo suk i maya phi. Oh, khublei chibun ma. Tæ. Big thanks to you all. Tæ katæ 114 ngut wa join tæ ki u lai wan rupo ar. Tæ sñiaw bha i lai biang mo paralok pa u tnga o tæ tat u tnga o ar sim pdok pdok tæ ban lai sa. Live in. Ang bai dat di parim yang phi kam ni nong. Pdok pdok. Double. Kam ong i phareng. La side love ha pyrdi. da mut o. Ini mut ala oi. Em pamit dur khmut phi khmut yong nga pyrlang. Mat yong nga miat dur. Tah, hun sa o. Yong nga miat dur yong akin. Life in Myanmar. Wow. Nang kyu chaphrang mo bok. Okay, khublei chibun. Pena. Tæ pai paralok. Comments mo paralok. Ham, no cheating mo. Bai mhoi u, mhoi pro ika, ne pro ika le. Pai. Dam, jenang phi nong bang. Phi yong khmut u miat pai. Pai paralok yong khmut u miat ma. No cheating. Mcha o. Mcha o. Kam nu ong a. Cha ro kit ma. Bom em miat network phi. Nga janang kim em miat, em miat khmut bok. Kiat e rum kai. Yong nga. Means? Yong ki u miat nang. Pai, pai paralok yong yi, yong khmut u miat, yong ka mo, yong nga mo. Comments ma. Pun ar yi yo tæ. Ani. Pai tu miat sa. Em bai ka bom, em bai tæ yu sa bo miat, em bai tæ sa bo miat pai. Katæ 140 ngut wa join. Du wa miat hi nga yo. Both of you. Sorry, bok khajak. Sorry, bok khajak yong ka dak. Both of you. Both of you. Ngai. Ta. Khublei chibun. Khublei chibun mo wada. Recommend. Wada recommend phi o ni u. Khublei wato both of you. Bai pun ar hi tæ job chakai u to da em u niwa. Da em ka da Hira Sumer u pun job ka ma. To ngam em yo u da. What to do now? What o job o? What to do now? Manda si dur tæ hap honi. What o job o nga? No need, no need, no need. To do said hi. Ar hoi ko pai. Pun ar le pun ar le du miet hi iwa da thaw kyrpang du Blai. Yes. That's totally correct. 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 Tang yong nga so tam. No, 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 no. No, no, no. Yes, yes, yes. Ong ma phi, la da kam tæ ong phi o tam nong. Hei nui dur tam phi ka. Hei nui dur because my nose is small. You love me too. Okay. I love you too. You love me, I love you. You love me, I love you. Na ka daw hi, namar ka khmut jong nga ka long kaba rit ba ai. Man jumut ong phi o kin ka khmut phi da miet ko. Em ra heng ko. Tæ boy, boy wan boon ki bru, boon ki bru kiwa yoo suk de he khmut wan kammon pyrkhat phi. Da dep ja phi paralok ho da dep e. Bok le miet hi kam u khon hi u. Eh, nang i kwah. Tæ drone paralok. Phi pat da ye kwah phi u job ka mo nga mo, ka mo nga mo. U bok tæ miet chynrang hi ki, tæ phi wan miet kynthai phi se. Wow. Itæ le u sñiawsuk ha ya ka jubab ma. Tæ paralok skhiat nong, kajak awai phi. Kam ong ka tæ kynthai bu phrang ngut u join ini. Kwah o yoh iwi, iwi jingmut. Ni mynta mynstep ka video. Iwi o e jingmut phi nga tæ, inu i jingmut wa yoh, ong bai wa yoh, to i tet u hima. Blur ha camera phi paralok. Ish, what to do? Slow net. What to do nong paralok? Slow net phi ne, oho. Ka pap. Manda le dang ni net tet. Hei tet wat. Chingkar mana. What to do? Chna sa kawi ka tower. Heini khmat yung yong i. Yoh u hoi network i. Ma kammon ong phi paralok. Bye bye. Bye bye. Ma. Bye bye. Bok i le dam phi u ak film wa ki nam. What to do nong? Ki em ki chawi thaw, nga em chawi thaw, tæ hap. Ya be ja hap ya be ja ri kam sa. Tæ to paralok ham duh jingkyrmen. Daw em hi por, lada toh u, ambai toh ka lada lai Jwai, lada daw toh, ak i lada toh i por, ya i u ak biang i. Man bo le se bo daw em hi por u ak o, okay sa. Dang slem mo lok thiah phi. I tæ kamtæ wat kat daw thiah i tæ chi 11 waje, khat wi chiteiñ. Kamtæ i sa. Um phær hi da, da ar le yoo suk bai. Phe dang hi da. Da. Nga pun ar le u suk bai. Rip da ar le mo. Nga le ar ti bo. Da ti pa le pa mu lo join, tæ ñia pesan mu lo like. Tæ sñiawbha paralok, e ka like yong phi. Ma e phi ka le mlut ko, ma dam phi ka le, une ka joi, une ka joi, tæ sñiawbha phi ka mo. Nga tæ kam u pynbor. Dah. Pa dang hoi network hangni ya. Padang. Nga tæ kam u pynbor. Dah. Pa dang hoi network hangni ya. Nei wan ka chnong nga lok phi. Tæ thiah u khon phi, yatoh sang phi, chongkha, kamtu. Best. Nei wan chnong ka lok phi na Raliang. Best, thank you. Tæ da nguh bakla phi bok. Da nguh bakla phi bok. Best, thank you. Tæ katnu ngut phi chi payu kong da ka? 5 ngut e. Le kynthai. Ar chynrang. De paralok da. Le kynthai. Tip sap da ka manda slow da network, tæ jynjar raza. Tæ to paralok kamni ne. Ngut khon phi mo oho. Tæ to paralok kamni ne, hachwa u dam i. Tæ sñiawbha i lachwa i. E ka like yong phi mo. Da em khon phi mo, wym pu em phi mo? Da em i se, uwi. Phi wa heh mo? Phi wa heh mo kong ka? Wa yoo phi, okay, tæ le best question ma. Pait le dur. Yoo heh, o mo nga mo? Pait paralok da phi, yoo heh, ka mo nga mo? Yoo dur phi, ka mo nga mo heh ma. Manda leh vlog phi, leh noh da ka eating challenge. It will be like a competition, both couple next time. Okay. To khublei chiboon ma. I will keep it on my mind. Tu kynthai wi ya ka thei. Ka payu khian no. Katwon snem phi? Yang man dep answer ma. Chimut u bok. U bok u miet. U bok wa heh na. U bok. Wow, cute couple. Thank you. Phi hi ka niam phi. O mo nga mo toh, we are different no. Ye phær ka. Da nga jubab itæ ma. Ka man niam tre ko, nga manda man niam skor. Sa. U wa heh, okay. U kong wa heh. Ka kong wa heh toh hi. Toh re. Chinu khon phi? Chinu khon phi, da thiah u. Yoo o ka kurim o. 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 U bok wa ne. O. Nga da dep. Nga da dep o u e ya phi. Ya phi love. Thank you. My favorite channel. Thank you. Nga nam yoo. U bok i tang he u bok ya phi chisnem be. Ni tæ wa start guys. Tæ kammon cha i lai niam phi. Kammon cha i lai niam phi. O, ya katæ tæ chong i sñiawthooh yong o yong nga. Tæ manda dep phi u yasñiawthooh. Yoo dur. Yoo dur. Tæ daw pait se. Cha o mo, cha nga mo. Tæ sa ni na yoo dur u bok hi wa he tang u bok. Ya phi chisnem e. He u bok ya phi chisnem. Welcome dear. Thank you. Wi mali. 135 ngut wa join. 83 wa like. Dat kini thnga pa. Tæ, tæ nam yo bang kini thnga. Pak, pak, pak. Kamni na. Tak, tak, tak. Takor. Takor. Takori, takori. Tæ bo ni nang. Takor ba ba. Kamni ro cha ko. Dat ptong ptong, tomat phra buso tæ. Mai ma, ma bha tu thnga phi. Le ngut sendon. Cha takor phi. Dat cho. Salei biang. Daka phi ye niam phi nga niam trei. Ta, ta bai ba dat biang. 90. Kam ong salei biang dat katæ 90 sbak. Sbok. Sesien. Ta, dat biang bai ba. Katæ la 28.45 minit nong da dep leh live e. Tæ katæ bo leh se hawa dap 30 minit bo da dam e. Tæ to paralok. Tæ to paralok se thnga yong nga kamnu jai. Katæ 175 ngut wa join. Tæ to paralok. Iwa yoo, yoo, bang i dat thnga. Katæ la lei ngut. To pa yoo katnu ngut wan. La lei. Tæ. Lei, lei, lei. Soo, soo. Dat bai, pdak, pdak. Heini bai paralok, heini. O, lan ru. Dat paralok, dat paralok. Ham e, ham e, kamni do cha. Bo a hak hang, tho ternem ro. Toh hi u bok. Toh hi kamtæ u bok wa heh, toh hi. To bai. Nga dang chu dep pait video ba phi prank mynta hi. Okay, khublei chibun. U bok wan yin niam mo. U bok yin niam mo. Nga yin niam mo tæ chi. Cha, cha. Lada ka bok wa sñiawsuk. Lai niam da phi. Cha daka wa sñiawsuk. Itæ tæ, ym ye u ong hi bha. Hap rai katkam i jingsñiawthooh yong i sa. Ym ye u ong o ka hap lai ko nga, lane da nga leh ym hoi ong o hap lai ko nga, da ka leh ym hoi u force ko sa. Neibhah hap im i katkam i sñiawthooh yong i samen samen. Thiah suk phi chibit mo, ma de. Nga da dep lai, dep lai, o, thiah, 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 o, okay. Okay, thank you. Tæ paralok. Khublei chibun wa da e phi i 100 like pura. Tæ wa join wan 120. Tæ to yoh pait i ye mo poi. 150. 150 tæ e, kam ong i por da jngai. Tæ sñiawthooh i chem ye de. Ni ba ata da. Kamwa ong hi o chi 30 minit. Han tæ ka main focus yong nga hi toh 30 minit hap yoh ba i katæ ka 100 like. Tæ kamwa plan yoh kamtæ hi yoh i. Dang lai bedeng klam phi mynstep da ka cha Muthlong. O tæ kwah, tæ kwah hi o u lai tang bom. Dang em kiang mo le om step. Daw pait paralok bo tæ ye u lai len mo, ye u lai len mo tæ. Daw lai lang hi. O lada lai ko nga lai lang o, lada lai o ka da lai lang ko. Tæ daw pait ye ya ka. Yachem wan mynstep cha Muthlong mo. Lada lai. Daw, lada lai i. Dang leh i, lada lai i, daw leh vlog i. Daw leh vlog i. Tæ lada, lada jam line i leh. Tæ. Leh video i. Daw ak video i. Tæ yoh daw yachem i. Lam yachem i cha pyrthai le, cha phone da yachem i sa. Tæ katæ 112 ngut wa join, tæ 109 ngut wa like, tæ khublei chibun. U bok. U bok payu Kong Ai mo, ha o. U bok se payu Kong Ai. U bok se wa bud ha Kong Ai. Ka Kong Ai toh u puno, tæ nga toh u diah ko. Tæ. Sa kawi wan ka diah nang em. Tæ em sa kawi ka payu khian i ma. I ki ka Khasi pynate chynrang hi se u bud kat wa em le, la du i niam, la du i chnong le. Mo kam nu ong phi? Nga ha jingsngaw yong nga nong paralok, i wi ong ai phi. Ha jingsngaw yong nga. Mut da o le mhoi ong u le lai cha nga, da nga le mhoi ong u le lai cha o itæ, chong i sngaw tho. Da o i kwah u lai cha nga, le ne, da nga i kwah u lai cha o. Pynyoh u handsome boy. U handsome boy ka tæ da thiah u tæ. A phær. U toh ni kam ong da i le tip u toh slem u le life. Tæ o pathan de ma dep ja mar ong u pa ba nga yoh thiah. Tæ da dep ba o da thiah o tæ. Wim em plus wim em rot thi sngi u ne. Tæ plus wim em thiah sngi u ne tæ. Tæ sa. Tæ toh e yoh pynyoh wan hi wi por ma. Da 105 pynrung ngut u pait dat ki thnga sei sien. Dat pait ba dat. Nga na da dep dat la ar sien, tæ to dat biang thnga yong ka pun mo, yong ka bei u loi. To, ye mo, to san rung ngut kwah i na pyrdi yong phi u dat ka thnga ko, poi 120. Ngi ong an de dat mo. To, dat paralok dat. Tang ham dat ah ku jot sa ya chrai phi. Kong ai bum em de mo ak film ki. Oho, um em de. Kiss, kiss me. Kong, pynyoh kiss. Kiss, i ong ki kiss ki thnga phi ne, to pynyoh kiss ki thnga phi. To kiss. Da dep. Okay, thank you. Bok le katnu snem i khon phi? La katnu snem i khon phi? I khon ngi don 2 snem shiteng ta. Tæ ap sa shiteng snem la yoh 3 snem. La yoh 3 snem. La dap 3 snem. Tæ paralok dang ong tentu chi 30 minit da nong u le live in, ya, katæ du 34 minit. Mande ya klam mo phi kam ni nong, phi u comments iwa klam sang sok sa. Hei nu lai skur khon mi? Kuwa. Kuwa. Nga u kuwa. Ye wa heh bok phi mo ka lok phi mo. U khon o pu em lai skur ma. Oh, se, de yong chynrang. Iwa heh bok phi mo ka lok phi mo? Oh, iwa heh. Yong man chynrang a man nga wa heh. Yes. Tæ bo de phi u sa wa heh. Okay. Hey, yow bo de u bo sa wa heh. O chynrang de. Abe, jumut phi wa nga chi lok i. Tæ pait paralok. Pait paralok katæ 178 ngut wa join. Tæ kwah u like phi katæ 116 ngut wa like no. Kwah u like phi sa so ngut to dat ki thnga ma. Dat paralok sa so ngut em ka ma. To yow ka i du dat ki thnga ma. O kam i khon. Klem akor phi bok wa prank phi ka ka da ka. Yor ai ham prank a di ma. O, da prank biang ka. Akor phi bok wa prank phi ka ka da ka yor ai ham prank di ma. To mynte mo kong da ka mo good night. Okay, good night. Bye bye. Manda yoh kurim o, man hi o. Ma ai phi. Man jumut mut ki ong man yoh kurim o. Man hi ma ai ka man phi ne sjan mut ki tho. Da dep bam ja phi? Pait nga kam ong ai phi nong, pait da yoh phi nong tentu. Ong ai phi dat paralok hi ni sa so ngut tangwa san ngut wa dat ma. Hap tho tre yo yi tæ wa dat ma so wi. Yo temen o ka ka lok phi. Yes, nga temen hi. Yo temen o ka ka lok phi, Bok. Tæ yo phi kam ong i, i waroh i man bru nong. Tau em i por u temen i, tau em i por u blat i. Mne ba ye jo tæ. Ka le dang heipor hi wa dang khro ko, dang pu em khon ka tæ. Kam phi se khro ko. Hello, Bok. Semplat da u bel le. Semplat da u bel le. Okay, dat semplat ba da thak em. Thak ne. Dat ba thak thak ne. Nga la dep lait o. Ya lait, ya lait pait ba. Okay, ya lait pait ba. Katnu snem phi Bok, da yo he ha o phi. Nga tæ da he yo se, da yo epic o mo. Chi 20. Bnep re u phian re tæ. 20. Nga wan, nga wan, nga kam tæ. 23 snem o. Nga wi ane, wa dat, dat tu. Nga wi ne, wa dat dang tu. Wow. 200. 200 ngut wa join. How come? Wa ron pia ki bru tuk kiwa kam i mo wa thiah. Wa thiah hadu pa, ambai wa thiah tæ 11, 12 baje. Pi, em pia dang tæ, pynroh dang. Lok ha phi mo, best dai. Pynroh lok ha phi mo, Bok. Best dai ban ieid bha ya i lok. Ho, jap i ji, ha ba la dai i tæ.